Muleke tugendekere okubabwira mwalegere ne myazi michi mwe mukulikira Kihavu TV, omu misanzu baletera engano za mira, ngano zihanula, ziletwe mwenyu na shokuluza Ja Bujenje. Olusiku lwazene lwabuletwe kondo dite, Chitomva afa kukirira okutayumva kwage. Oku lusiku lwazene, twabo mu kagombe haguma no mushamuka muguma, nasima inye nakatete izino lyage, obulyo ali agwirira no kwinja. Shokulu Ja Bujenje, otabukire mwana, eka ojire, e Shovu ojire, ojirilola abenyu, obuswaga haguma nabo, nyono chikuru cha ndedye, na banyinji abakazigimpamagala nti Shoke. Emwetu Ishovu, na zene ndamire omu Buzi, wa Sangara omu Karubanda, omu sheferi ye Buhavu, mwami Shosho oganze. Sasa, shokulu Ja Bujenje, umambaza. Jaga mbere. Mbu bichi byayitaga ndola? Chitomva. Chitomva. Chitomva nali mundu. Echibazo chawe chikwirire, na koko kwiko kumilizie zoezene. Echayira Chitomva mwana, omwana wani chechi. Aho mira mira abantu balama ku ntondo nguma. Kakuru twalama ku Bulingi, twalama ku Muganzo. Bashokuluza bakazigenda badeta bana: Tanjo andagiri omu karubanda. Tanjo aja kugaya ezuba lirya kola. Ego. Mwe bile bisanzi liye saa 9 kandi saa 3 ze zuba. Hanaba njo obone omujishagala che Bulingi, che Muganzo, ona ntamenyere. Mwali bwekene mushamuka muguma mbu Chitomva. Chitomva ate mbu shi, acha. Abandi re murundu tumi twakaje karubanda. Tumi twakaje Bulingi. Bainji chibabishire yola munda. Ego. Ochagombe chayitika Chitomva checho. Chitomva yo, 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 yo. Bale hizo kundanga chake yo saa 3 ze zuba. Yeduzero mutiro mulwe mazulu. Zamana yulumira saa 3 ze zuba. Chitomva ni chishige piripiri. Mukavana ndagale gai. Ego. Yo, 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 anandagala ombukire bwa Sidori, yachima, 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 yachima. Anahika okugaya, anabwana gakuzu. Halubunjereri, zurr, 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 zurr. Chitomva nachibaza: Bichi biri hano ola? Ta muntu abwene. Zurr, zurr, zurr. Chitomva nule inei, ta muntu abwene. Chitomva nde mbu nanga. Kaba gwa mwazi bashokuluza badetaga, gwakabere gwimangira ku buli bukwirira. Aha, naho munyanja mwanatenge chenyu cho munyanja. Puk! Chanabalala. Omukashani? Omukashani. Omukashani gwanamugwatira omu gosi. Ego. Chitomva yo. Omukashani gwanabwire Chitomva ntakuyita. Nabali Bulingi, abali Muganzo batamenyere. Anamulyamiza oku muchanga. Ego. Abera amulyamiza oku muchanga, omukashani gwaleta omukozi wage akazigenda amukolera, ali mbu ye Sungura. Anabwira Sungura: Sungura, sasa kubibage. Ela nyama twayirire zene, oyimbagire tuyirye zene. Ego. Sungura nalolereza, nalolereza, nalolereza. Obona okoli wayenda oku masiga naye. Anasima atanga ali oku supu. Ahonje. Ahonje na hiti. Yego. Ande bichi nakalya oko kwa ila nyama basi? Ande ebi nanalya mbwene bilugire. Nachaga matwiri. Sungura nachigala la matwiri. Anagakanja. Omukashani achijiranja anabwira Sungura: Enyama wenda kangaheri mpo yeyi. Omukashani nalolereza muza. Enyama oyizobereko. Sungura mbu bushi? Tahumira aha muza nawe nyine olole. Sasa enere muza. Sungura ngure yenere. Omukashani wabura nta matwiri enyama heri. Sungura wabura omukashani enyama nta matwiri yaliheri. Ama, olubanja lwanaba mbere ya Sungura na mukashani nka mukulu wage wa kasi. Sungura nabwira mukulu wage wa kasi: Sasa kubage otanyitaga. Oshoni ogule mulonge gwe gahi, ono mulonge gwe gahi. Oshoni ogule mulonge, ohamagaze Muganzo. Ohamagaze na Bulingi. Obaze akaba Chimaga hano ola alihete amatwiri. Ego. Bakayemera kwa alihete amatwiri, onyite nani. Bakalahira, na otindamira. Tiko banazamukira oku ntondo. Banaja oku mulonge. Banayakuza. Ochimaga kuno legeha zene. Alihete amatwiri? E Bulingi bana ntu: Ta matwiri alihete. Kalihete amatwiri atakachimira aho. Mazuba bagalahiri. Banabaze Muganzo: Muganzo we, mumenyere oku Chimaga hano ola alihete amatwiri? Mpu ntago. Kalihete amatwiri. Atakachimira. Atakachimira Kalimba, aba gadesere. Namawe. Oja kwamvita oku mwazi, echayitaga Chitomva. Namaji nashona nkubaze mwana wetu Anti Shoke. Bichi obwene nji chayumvisa Chitomva? Echinda chayumvisa Chitomva, mwana wa Bujenje, namakuyumva. Linali hano tu. Owunda wagala kuyumvisa Chitomva ali wo kumuhanula nga oyo Bujenje. Amatwiri gage nawe gayumve? N'amatwiri gage gayumve. Ndi. Aliko ku hano lyawe shokulu, nga muntu wokulire bwenene kulusha abandi bakulire, wakachimuhanula nayumve. Sawa, koko, nyoba batabala na balange, embere nkuleke, nte nji nkaba hali bantu babiri basharu bane wa osima wakabera balenge bakulikira Kihavu TV. Bon, abakulikira Kihavu TV boshi ndamwise bo. Banalimwe aba journalistes bawo nagenda nabo. Mbwene nk'abana bachikengera aba. Oli nabe yatabukire. Owakalole Kalehe, akalole omu Buhavu, alole omu groupement ye Mbinga Sud, alole omu groupement ye Mbinga Nord, aje omu Buzi, aje omu Ziralo, ndayumva Kihavu TV, anadeta mbu Bujenje ojirage bi. Mwana Bujenje oli mulume wokolere kweri, na aba balume baguherekeza nabo baganze. Na Sangara aje nyanya, haguma na mwami wetu Shosho. Koko, mwalire mwakulikira akatande ke ngano Kihavu TV. Okasima tujire biri kugumana nawe. Jira ngoku mwene wetu, chukuru rubuduka, Anti Shoke, amatuyankira omu lugutu lwage, mukulu wo lugano, na ho lugano tukule amwawe, omusezi. Nyono nali nye shokuluza Ja Bujenje, oli tandire Nguzo oku bulenga byuma, Jacques Maria bana nyumba bakolangana guhene misi. Koko, tulame haguma.